କେତେ ଉଷତ୍ ହଉଛେ। ମୋର୍ ଗୁଡ୍ଡି ରାନୀ। ସଖାଲ ସଖାଲ ପିଲାଟେ ଗେଲ ହେଇଛେ, ଉଠଲା ଖଟୁ ଇଟା ଦେଖ। ପିଲାଟେ ମୋର୍। ମୋର୍ ସୁନାଟେ, ମୋର୍ ସୁନାଟେ ଗେଲ ହେଇଛେ। ପିଲାଟେ ନିଶେ କେଁ? କାଣା ତି? ମୋର୍ ସୁନାଟେ। ବାବୁମାନେ ଶୁଇଛନ୍ ତେଲ୍, ଇଟା ଦୁଇ ଲୋକ। ଗୁଡୁ ରାନୀ, ଯା, ଯା। ଇଟା ଗୁଟେ ବୁଇ ହେଇଛେ, ଆର୍ ଗୁଟେ କାଏ ନାଚି ନାଚୁଛେ ରେ ଆମର୍ ପ୍ରଜ୍ଞାଂଶୁ। କେତେ ଗେଲ ହଉଛେ। ନିନି, ନିନି ରେ। ଦେଖୁଛେ ରେ, ଦେଖୁଛେ ରେ, କେନ୍ତା ଦେଖୁଛେ, ଆ ଦେଖ। କେନ୍ତା କରୁଛେ ଯେ। ଧର, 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 ପଡ଼ିଯିବା ଦେଖ। ହେଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଜୁହାର। ମୁଇଁ ପ୍ରଭା ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ପ୍ରିୟମ୍ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ବ୍ଲଗ୍‌କେ। ସକାଲ ସକାଲ ଇଟା ନିକେ ନିନି ଆର୍ ବାବୁକେ ଏଟା ଦେଖଉଥିଲି, ଆଏସନ୍ ଆମର୍ ଭିତରକେ। ଆରୁ ପ୍ରିୟମ୍ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ତ ଶୁଇଥିଲେ ତେଲ୍। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ଫେର୍ ପିଠା ଇଟା ବତୁରେଇଥିଲି ବେଲେ ବାଟୁଛେଁ ହେଟା। ଆର୍ ନିନିକେ ଇଟା ଫେର୍ ପାଇ କରିଛନ୍ ତାର୍ ବବା। ମୁଇଁ ଘାଏ ଧରିଥିଲି, ତାର୍ ପରେ ଫେରି ଦେଇଦେଲି, ହେଟା ବାଟବାର୍ ଅଛେ ବେଲେ ତମେ ଧର ବଏଲି, ଆର୍ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଲି। ଆର୍ ବର୍ଷା କେତେ ହଉଛେ ଯେ ଦେଖୁନ୍, ବର୍ଷା ତ ନି ଛାଡ଼ବାର୍, ସବୁଆଡ଼େ ଏକା ହଉଥିବା ଏନ୍ତା ବର୍ଷା। କିଏ ରେ? କିଏ ଗୁଟେ ରେ ଇଟା? ମିନି ରେ, ମିନି ରେ, କାଣା ଖାଏବା ରେ? କାଣା ମାମାମ୍? ସେଓ। ସେଓ ମାମାମ୍ କରବୁ? ଧର, ଦଉଛେଁ ର, ଦଉଛେଁ। ଧରେ, ଏଡ଼େ ଖଣେ ଧରେ। ଏ ଦେ, ଦେ, ଦେ। ଆରେ ଛାଞ୍ଚି ଦଉଁ। ଏ ଧର, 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 ସିନେ ଦେ, ଖାଉଥା, ଧର। ଗାଧେଇ କରି ଆସ୍‌ଲି, ତାର୍ ପରେ ନିକେ ଚକେଲ୍ ବନାଲି, ଆରୁ ଇଟା ଆଲୁ ଭଜା ଟିକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ପରାଠା ବି ବନାଲି, ସେଟା ଆର୍ ଭିଡିଓ ନି କରିନ। ବେଲେ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ପଢ଼ି ଯାଉଛେ ବେଲେ ପରାଠା ନେଇକରି ଯିବା, ଆର୍ ପ୍ରିୟମ୍ ତ ନି ଯିବାର୍, ତାର୍ ଦିହି ଟିକେ ବିଗିଡ଼ିଛେ ବେଲେ ବାନ୍ତି ବାନ୍ତି ଲାଗୁଛେ ବେଲେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ନି ଯିବାର୍ ସେ ପଢ଼ି। ପଲାଲା, ପଲାଲା, ଧର, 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 ଗୁଣ୍ଡିକେ ଧର, ଗୁଡ଼ିଆକେ ଧର, ଧର, ଧର। ଆନ, ଆନ, ଇଆଡ଼େ ଆନ, ଇଆଡ଼େ ଆନ। ଦାଦାକେ ବାଏ ବାଏ କରିଦେ, ଟାଟା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ମାନେ କାଟିଛେ ଅନିତା ଇଟା। ବେଲେ କାଟିଦେସି ଆର୍ ସେ ଗାଧି ଗୁଧା ଯାଏସି, ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରସିନ। ହେଟା କାଟିଦେଲା, ଇଟା କର୍ଲାକେ ଚିପ୍ସ ଛାନ୍‌ମି, ତାର୍ ପରେ ଭେଣ୍ଡିକେ ଭାଜ୍‌ମି। ଆର୍ ଇଟା ଆଲୁ ଭଜା ବସେଇଛେଁ ତେଲ୍, ଆର୍ ଚକେଲ୍ ବି କର୍‌ମି ତେଲ୍, ଗରମ୍ ଗରମ୍ ଖାଏବେ ମୋର୍ ଶାଶୁ ଶ୍ୱଶୁର୍। ଆରୁ ଇ ତାର୍ ବାପାକେ ଦେଲି, ଖାଇକରି ଗଲେ, ପ୍ରିୟାଂଶୁ ବି ଖାଇକରି ଗଲା, ଆରୁ ହେଟା ପରାଠାକେ ନେଇକରି ଗଲା। ପରାଠା ଆର୍ ଭିଡିଓ ନି ବନେଇନ ସେଟା। ଆର୍ ପ୍ରିୟମ୍‌ର ଦିହି ଟିକେ ଭଲ୍ ନିନ ବେଲେ, ଦିନେକର୍ ଲାଗି ନି ଯାଇ, କାହ୍ଲେ ଖାଲି ନିକେ ତାହାକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍‌ଲା ବେଲେ ସେ ନି ଯାଏନ ବେଲା। ହେନ୍ତା କେନ୍ତା ଯେ ତାହାକେ ବାନ୍ତି ବାନ୍ତି ଲାଗୁଛେ ଆର୍ ଝାଡ଼ା ଦୁଇଟା ଗଲା ବେଲେ ନି ଯାନ ବେଲୁ। ଆର୍ ଇନେ ଫେର୍ ଟାଇମ୍ ହେଇଥିଲାନ, ଇଟା 12 ବାଜି ଥିଲାନ, ଆର୍ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁରର ତାକର୍ ସାଙ୍ଗ୍ ନିକେ, ସ୍କୁଲ୍ ବେଲର୍ ସାଙ୍ଗ୍‌ଟେ ଆସ୍‌ଲେ, ବେଲେ ସେମାନେ ଇଟା ଆସ୍‌ଲେ। ଯେନ୍ତା ଟିଫିନ୍ ପତର୍ ଯେନ୍ ଯେନ୍‌ଟା ଅଛେ ଦେବ ବଏଲେ ମୋର୍ ଶ୍ୱଶୁର୍, ବେଲେ ନିକେ ଘରେ କଦ୍‌ଲି ଥିଲା, ସେଓ ଥିଲା, ତାର୍ ପରେ ପେଡ଼ା ଥିଲା, ଆରୁ ସନପାପଡ଼ି ଥିଲା, ମିକ୍ସଚର୍, ବିସ୍କୁଟ୍ ହେନ୍ତା କରି ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆରୁ ଆମର୍ ଗାଁରେ ତ ନି ମିଲେ କିଛି, ଜାନିଛନ୍, କହିଛେଁ ବି ଆଗ୍‌ରୁ, ହୋଟେଲ୍ ଫୋଟେଲ୍ କିଛି ନିନ ବୋଲିକରି। ଯାହା ଆନ୍‌ବାର୍ କଥା ନିକେ ଖପ୍ରାଖୁଲୁ ଏକା ଆନ୍‌ସନ୍। ଆଗ୍‌ରୁ ଜାନିଥିଲେ ଆନିଥିତୁଁ ବି ଯେ, ସଡନ୍ ସେମାନେ ଫୋନ୍ କଲେ ଯେ ଆମେ ହରିଶଙ୍କର୍ ଯାଉଛୁଁ ଆର୍ ତମର୍ ଘରେ ଅଟ୍‌କିମୁ ବୋଲିକରି। ସେମାନେ ରାଉରକେଲାନେ ରହେସନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞା, ଆରୁ ନିକେ ତାକର୍ ସେ ଆଜ୍ଞା, ତାର୍ ପରେ ସେ ତାକର୍ ମିସେସ୍ ଆରୁ ତାକର୍ ଭଉଣୀଟେ କରି ଆସିଥିଲେ ତିନି ଜଣ, ଆର୍ ଘଣ୍ଟେ ପାଖାପାଖି ରହେଲେ ଆର୍ ଫେରିଗଲେ ସେମାନେ। ପାଏନ୍ ତ ବରସୁଥିଲା କେତନି କେତେ ପୁରା। ସେମାନେ ଭିଜି ଭିଜି ପୁରା। ହଁ, ଆଇଥିଲେ। ଆମର୍ ପ୍ରଜ୍ଞାଂଶୁ ଏଟା ପଚରଉଛେ, ପାଖେ ଅଛେ, ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦଉଥିଲି ବେଲେ, ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ଆସିଥିଲେ କେଁ ବୋଲଛେ। ହଁ, ତାକର୍ ଭଉଣୀ ବି ଆସିଥିଲେ ବୋଲଛେ ହେଟା। ଆର୍ ସେମାନେ ନିକେ ବାଭନ୍ କାଷ୍ଟର। ହଁ। ଅଧା ବାଭନ୍ ଲୋକ୍ ନିକେ ନି ଖାନ୍, କାହାର୍ ଘରେ ପାଏନ୍ ବି ନି ଛୁଅନ୍। ବାକି ମାନେ ଖାଏଲେ ପିଇଲେ, ଆର୍ ବୋଇଲେ କିନି ଆମେ ସଫା ସୁତର୍ ହେଇଥିଲେ ଖାଏସୁଁ, ନାହେଲେ ନି ଖାଉଁ ବୋଇଲେ। ତଥାପି ଆଜ୍ଞା ନିକେ କାଏଁ ଦୀକ୍ଷାଟେ ନେଇଛନ୍ ଯେ ନି ବୋଇଲେ, ଇଟା ଯେନ୍ ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ ତମେ ବ୍ୟବହାର୍ କରସ, ସେ ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ ପାଏନ୍ ନି ଦିଅ ମତେ ବୋଇଲେ। ବୋଇଲେ ତାହାକୁ ନିକେ ଫେର୍ ଇଟା ଯେନ୍ କାଁଚ ଗ୍ଲାସ୍ ମାନେ ନି ଥିସି କେଁ, ସେଟା ଗୁଟେ ବାହାର୍ କରିକିରି ତାହାକୁ ଫେର୍ ପାଏନ୍ ଦେଲି। ଆରୁ ଇଟା ନିକେ ମୋର୍ ଶଶୁର୍ କହୁଥିଲେ, ଯାହା ମିଲଲା ତାହା ଖାଇଦିଅ ବୋଲିକରି। ବୋଇଲେ ସେମାନେ ବୋଲୁଥିଲେ କିନି, କେତେଟେ ଖାନା ଦେଇଛୁ ଆର୍ କମ୍ ମିଲଲା ବୋଲଛୁ କେଁ, ଗଁଲି ଗାଁ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ ହେଟା। ଆର୍ ଇଟା ସବୁ ଘର୍ ଦୁଆର୍ ବୁଲୁଛନ୍ ଫେରି। ହଁ, ଘର୍ ଦୁଆର୍ ବୁଲୁଛନ୍। ଇଟା ମୋର୍ ଶଶୁର୍ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଖେଇ ଦଉଛନ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆରୁ ଚିହ୍ନେଇ ଦଉଥିଲେ ଫଟୋ ମାନେ ଥିଲା ବେଲେ ବି ହେଟା, ବାବୁମାନକର୍ ଫଟୋ ପଚରଉଥିଲେ ହେଟା ବେଲେ, ଜାଁଲା ବାବୁ ବୋଲିକରି କେତେ ଉଷତ୍ ହେଲେ ଦେଖିକରି। ଆର୍ ସେମାନେ ବି ଆମର୍ ଘର୍‌କେ ଯିବ କେଭେ, ଯିବ ସବେ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ। କିଏ ଧରଲା ମତେ? ନିନି, ନିନି। ପ୍ରିୟମ୍ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ଇନେ ନିକେ ପଢୁଛନ୍ ହେଟା, ଆରୁ କାଣା ଗୁଟେ କହେଲା ବେଲକେ ଲାଜେ ହଉଥିଲା ହେଟା ନିକେ। ଆରୁ ସେଓ ଟିକେ କାଟିଥିଲି ବେଲେ ଖାଏବ କାଏଁ ବୋଲିକିରି ଦଉଥିଲି ହେଟା, ବେଲେ ପଢୁଛନ୍ ବେଲକେ ଡିଷ୍ଟର୍ବ କରୁଛନ୍ ବୋଲଛନ୍ ତାର୍ ବାପା। ଏଟା ସେଓ ଦେଇଥିଲି ଯେ ଖାଉଛନ୍ ବି ହେଟା ଦେଖୁନ୍। ତାର୍ ପରେ ଇଟା ନିକେ ଆର ଦିନର୍ ଭିଡିଓ ଏ। ଆମର୍ ପ୍ରଜ୍ଞାଂଶୁ ଯେତେ ପାଠ୍ ପଢଲାନ ଯେ ନି କହୁନ, ପୁରା ନିକେ ସକାଲର୍ 10 ବଜେନୁ ଇଟା ପଢଲା ଯେ ନିକେ 1:30 ବଜେ ତକ୍ ପଢିଛେ। ଆର୍ ମଝିରେ ଘାଏ ଖାଲି ଭାତ୍ ଖାଏଲା। ତାର୍ ବାପା କହିଦେଲେ ପଢ ବୋଲିକିରି ବେଲେ ହେତେ ଟାଇମ୍ ତକ୍ ପଢଲା, ଡର୍‌ହେ ଦେଖ। ପଢୁଥା, ପଢୁଥା, ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ଯାଉଛେଁ ବେଟା, ପଢୁଥା। ମୋର୍ ସୁନା କେଁ ଯେ। ଆଜକା ମୋର୍ ଧନ ନିକେ, ଆଜ୍ ବର୍ଷା ହଉଛେ କେତନି କେତେ ବେଲେ, ରେଡି ହେଇକିରି ବାହାରିଥିଲାନ, ତାର୍ ପରେ ସ୍କୁଲ ବାଲେ ମେସେଜ କଲେ ଯେ ଛୁଟି ଆଜକା, ନି ଆସନ ବୋଇଲେ। ନି ବେଟା? ଇଟା ନିକେ, ଇ ତାର୍ ବାପା ସବୁ ଆଇରନ୍ ଦଉଥିଲେ ବେଲେ ନିକେ ପ୍ରିୟମ୍ ପ୍ରିୟାଂଶୁ ଆମେ ବି ମାରମୁ, ଆମେ ବି ମାରମୁ ବୋଇଲେ ଆଇରନ୍। ଆରୁ ଇଟା ନିକେ ମାରି ଆଇଛେ ତାର୍ ସାର୍ଟ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ବେଲେ ତାର୍ ବାପା ଶିଖ ସିନେ ଶିଖବୁ ବୋଇଲେ, ବୋଇଲେ ଆର୍ ବତେଇ ଦଉଥିଲେ କେତେ, କେନ୍ କଲର୍‌କେ କେନ୍ତା କରି ମାରବୁ, କେନ୍ତା କରି ମୁଡ଼ବୁ ବୋଲି ସବୁ ବତେଇ ଦଉଥିଲେ ଇଟା।